Ciao, Çetron. Ehi, ciao, Cöo. Cöse t'é successo che ti ê coscì abbattuo? Me son stufou che meuan tutti. Ma no l'é vea, mi resto chì con ti. Scì, anche ti comme i atri, fin che no arriva un cotello, un frullatô ò quarchedun che t'ammassa inte quelli mòddi lì. Fòscia a fruta scì, ma mi son amao comme o teuscego, i no me mangian. T'ô parià. T'ô zuo, fasso angoscia. No solo ti fæ angoscia, ti fæ anche spussa. Ma oua ti cominsi à offende. Ti preferisci ëse offeiso ò ëse taggiou in doî con un cotello? Pe dî a veitæ no vorrieiva ëse offeiso e manco taggiou. Ô sò, ma no ti peu deçiddilo. Aloa ti ê pròpio mâducou comme o pòrco, visto che me stavo anche preoccupando pe ti. Chissà se o patron de can che ô vorrià educou ò boggio. Vergheugna marsa. Vergheugna. Ammia che no ghe l'ò miga mi o cotello in man, ti sæ? Ah, ti continui, eh? Cotello. Ah, aggiuttime! Ah! Ghe l'ò dito tròppo tardi. Ehi, pöi mettei me piaxe a-o Cöo, a-a pagina e condividei o filmin.